Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaabeero Dudalo, bora kulu ma taaran kani. Iri fooyaŋ da iri saabi bambata ma to iri wane taalibey kulu marganta do, da iri wane alfagey. Hinkuna iri ka iri cawo ga, iri ga Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ ye ga kande iri cawo boŋ. Hinkuna iri ga caw biirizo kaŋ se i ga ne ŋa, nga nda biirizo kaŋ se i ga ne ɲa. Irkoy ga ye ga ka. Da iri ka iri cawo ga, iri gonda ŋa, ŋa, ŋe, ŋe, ŋi, ŋi, ŋo, ŋo, ŋu, ŋu, goroŋo, taŋa, baŋa, boŋ, goŋgoŋ, daŋa, saŋari, zoŋo, soŋay, ŋwaari, ɲa, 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 ɲe, ɲe, ɲi, ɲi, ɲo, ɲo, ɲu, ɲu, ɲamay, ɲilli, ɲiɲimi, ɲaasum, ɲumay, ɲum, tooɲe, ɲarfa, ɲaɲaari, ɲooti, koŋŋo, koŋŋo zaara, koŋŋo koŋŋo, baɲɲe, baɲɲe ŋwaari. Iri cawo, hinkuna cawo me ne ya. Hala iri ga araŋ goro baani, iri kanda fahamandiyaŋ kayna fo ga daŋ araŋ se iri wane hinkuna cawo boŋ. Kaŋ ga ti biiriize hinka wo kaŋ araŋ go ga di, ŋa nga nda ɲa. Ŋa nga nda ɲa, hantumo dumo a ga waana nda mate kaŋ a go da Faransa ciina ga. Lalle Faransa ciina ra, iri si du ŋa nda ɲa hantumo ya-cine, amma a hantumo go waani. Waati kaŋ cine iri ka cawo kaŋ se i ga ne nahawo, cawo kaŋ se i ga ne grammaire comparée, insha Allahu, araŋ ga du bayray ga tonton a boŋ. Waati kaŋ iri ban iri biiriizey cawo ga kulu, iri ga ka nahawo ga. Da iri ka ga to nahawo ga, araŋ ga di fayanka kaŋ go nga wane nda mate kaŋ i ga hantum nda Faransa ciina ga. To, yaadin ga, zarma ciina borey, zarma soŋay dandi no ga ne ngey hantumo ŋa nda ɲa kaŋ biiriize bundu folloŋ no. Ne no iri ga cawo gaayi hinkuna, kala Irkoy Taala ma iri to suba, haniizo kaŋ ga ye ka, insha Allahu.